हाय फ्रेंड्स, इंके डेमो सूड़तिट की आतल वीडियो निमेट गिर काइन मास्टर ता बान तैयार कियाना नल भैया। फर्स्ट काइन मास्टर ओपन कीसी, प्लस साइन पासी 16:9 सेलेक्ट कीसी, मीडिया ता संजी डाउनलोड कित्ता टेम्पलेट मनांद टेम्पलेट पियता टेम्पलेट येची राइट पासी मल्ला लेयर ता संजी मीडिया ता संजी मीक पसंद वाता फोटो सेट पाटना इष्टम बदगिर वाटवच्चु। नन्ना इदे तंतन। तेने जूम कीसी क्रॉपिंग ना संजी इते एनेबल कीसी जरा तेन येतना, जरा मुने येतना, टिक पायना। मल्ला दे फोटो सेलेक्ट कीसी इक अवसरम बचर इच्चर वासी मल्ला बूड संजी ब्लेंडिंग नगा स्क्रीन अप्लाई कीसी राइट पाया। राइट पासी ये बताल के वेरी सिंपल, एकदम सिंपल तैयार कवच्चु। फर्स्ट मल्ला लेयर ता संजी मीडिया ता संजी उंदी बदगिर उंदी चिन्ना मैजिक बताल तेरा वाट कट लव सिंबल, लव सिंबल इन कीसी गिरा वच्चो। तेन लास्ट एंड ड्रैग कियाना। मल्ला लेयर ता संजी मीडिया ता संजी मीवा पोरोल, सॉरी, ये मीवा पोरोल लेयर ता संजी टेक्स्ट नगा संजी मीवा पोरोल लिख के नहीं। तेन जरा जूम कीसी कलर येलो बूड वाते के आउटलाइन इंजा तेने एनेबल कियाना, जरा कम कीते कोंडे क्लियर दिसंत। राइट पायना। मल्ला देने सेलेक्ट कीसी उंडे बूड़े वासी शैडो इंजा तेन ग्रे एनेबल कीसी राइट पायना। मल्ला देने सेलेक्ट कीसी तेन लास्ट एंड ड्रैग कियाना। कीसी पोरोल मीक पक्का पसंद वायत अगा इरावचिन ये निरसे राइट पायना। इंगे प्ले कीसी सूड़ना, थोड़ा बान हाईलाइट दिसंता। इंके पाटा ऑडियो ता संजी फोल्डर ना संजी मीवा पाटा बगा मंदारा गट पाटा येतना। नावा पाटा पाटा सेलेक्ट कीतन, प्ले कीसी सूड़ना। हाईलाइट वाता के। मल्ला उंडे अवसरम इत्ते के बॉर्डर गे वाटवच्चो। इद कत्तर पकता सिंबल तन पासी इद व्हाइट बॉक्स टच कीसी राइट पासी मल्ला ताने सेलेक्ट कीसी तेन लास्ट एंड पहले उसी बूड संजी ब्लेंडिंग ना के ओवरले इंजा सेट कियाना। बस प्ले कीसी सूड़ा। हाईलाइट वाता। एचर पर के शेयर सिंबल पासी एक्सपोर्ट वाते के वीडियो कंप्लीट। प्लीज फ्रेंड्स, पसंद वाते लाइक किम्ट, शेयर किम्ट एंड सब्सक्राइब किम्ट। Thank you, thank you for watching.